अरे, ई बता सारे, अपने बच्ची के हियाँ त दे आए, हमरे बच्ची के हियाँ सारे त बेच के दारू पी लू? दारू पी लू, हाँ? तो मारता, देवे मारन चढ़े। अरे माई हो, आता आया, इनका सर कब खिचड़ी लेके गई है। का बाबू, का बाबू? का बाबू? अबे तो आज सुबह ना, हाँ? और सारे? बाबू, सुबह तो भवै या है। 11 बजे था हमरे ससुर। 11 बजे था बाबू? नाही, अबे 6 बजे। रुक जा बाबू। सोए लिया, सोए लिया, बताइए। खिचड़िया कब लेके जाबी फिर? बाबू, खिचड़ी उचड़ी मन ना कहता, तू जा देबा। अच्छा सारे, हम जाई दे, अब इतना बड़ा भा है, कमाए लायक ससुर। कमाए लायक बाबू। तोहरे रहत हमहूँ जाई कुलिन खिचड़िया बहिनो दिए। बाबू, मन ना कहता, नींद लागत या, सपन देखत रही बाबू। खोला लाठी ना, तबे तोहा मन कहे। बाबू, सपन देखत रही ना। कौन सपन देखत रही? जहाज चलावत है बाबू, सही में मजा आ गया। बैठ बाबू, बैठा बाबू। बैठे टाइम ना, ना तो सपने देखबा, ये जहाज वाली, ई ना कि कहूँ जा कमा खा ससुर। बाबू, मन तो कहा ना था। कमाबा खाबा ना, यहाँ कौनो काम धंधा देखबा। खिचड़िया कब लेके जाबा? जब खिचड़िया बीत जाए तब लेके जाबा खिचड़िया का? भरबा बाबू तो लेके जाते, भरा कहाँ, ले जाए का? भर के रखा है सब कुछ, ठीक है ना? बाबू, तू कै बजे उठ्या? हाँ बाबू, हम मन कै बजे उठे ससुर? कै बजे उठा? हम 4 बजे के उठा ही, हमरे सारे। बाबू, चाइयो या बनाया खाना में? चाय ना, बाबा जी का घंटा पी ला, पीबा? पैसा रह दे, जाके वहीं पी लिया, जोन पिए को। हाँ, तो जाई बाबू नहाए ली? हाँ, गठरी वहीं बा, लइला, और ला पैसा। कि बिना नहाए जाई बाबू? हाँ? बिना नहाए जाई। बिना नहाए, तू जाड़ा का नहाए ना पउबा, हम जानते हैं। बाबू, ठंडी तो पड़ती नहीं है, सही। हाँ, पैसा लइला, उनके बच्चो खिया दइ दिहा, हाँ? अपने बुआ खिया, ठीक है ना? ला बतिया। उही गठरी मा, उही कमरा में गठरी मा। बाबू, 100-50 ज्यादा दे दे यार। कौने खुशी में? ताकि तू सारे चाट समोसा खाए का। अब चाट समोसा जा कमा खा, 200 हुआ है और 200 ई ला, ठीक है ना? और 20 रुपया ला, ई तू ले ला, ला चाय पानी पी। बाबू, 20 रुपया मा काम ना होए। पकड़ा नाहीं तो इहो न मिले, अबे धइले मरबो करब। 20 रुपया में अबे जाना लड़का बतगावता है। पैसा ना है ना हमरे पास, जा कमाए और लैके आवा, ठीक है ना? पैसा है ना हमरे पास। कमाबो खाबो ना तो, सुबह सोवत या 12 बजे, अब उठत या कि हुर दिए पिछोड़वा में। तो इंग्लिश के जुगाड़ तो होइगे यार, घुमाऊ दिए का? 50, पैसा ना गिन पाते का रे? 50, हमरे सारे। 50 दे दे। 50, सुन, 50 दे दे। हाँ बाबू। अब कनुआ के नीचे भर न से एक मार। बाबू, गिना ते के नोट दे यार। गिन ना पाऊँ अबे तक तो कितना दे, 200 बच्ची के दे दे। बच्चे से मैं गिन ले, गिन ले। और 20 रुपया तक चाय पानी का ई ले, उहीं चाय पी लिया। गिन ली बाबू, नहीं ज्यादा कम हुए। 1 घंटा ना गिने, टाइम कम बा, अबे हमें खेते सेते जाए का ना, अबे हम देबे काट के, तार रेडियो में टूट गए गच्चे से। 250 के इंग्लिश होइ गए। 50 रुपये में बारी बारी करे, 50 चिखने से। जवैया ना, बाबू, जाते जाते, बस जुगाड़ होइगा, बाबू, जाते। भिजवा दे। हाँ, बाबू। हुआँ कमरा मा, उही बोरिया में भरे ही, दोनों जने के हियाँ थोर थोर दे दिहा। ओई में से आधा आधा। हाँ, आधा आधा गेहूं बुआ के यहाँ भेज दिया ना होए। भेज देबे? भेज दिया। हाँ, और भेज। चाउर बच्ची के यहाँ दे दिया, ठीक है ना? और जा लेके, जा, साइकिल वाइकिल उठावा, निकला जा। बाबू, साइकिलिया तो जानते हैं। साइकिलिया जानते हैं, आज लगभग साइकिलिया जानते हैं, हिलावा। जा, लेके जा। सोवत है 10 बजे ले। सारे, बोल मत तू नहीं, और ले जा। तुम्हें गए और राहुल को आ, बाबू। का बाबू? सोवत रहन जानते हैं। हट बा, नहीं चढ़ा दे भाई, मैं या का, या कर चढ़ जा। कौन कैसे चढ़? हट जा बाबू। मुर्तू ना बाबू, कैसे करी? अबे, ये सकेते में समधियान बनाया है। आराम से घुमाओ। बाबू, बाबू, जाए तो। नहीं, खाड़ के ले, यहीं। कहाँ? यहीं खाड़ के ले ला। ये मैं अब जा लेते हैं। हम पहले निकाल के ला पड़ेगा तो। ना घुमा, घुमा, घुमा। बहुत हाथ टूट गया। हाँ, का बांधे हैं? बांधे तो वहाँ ठिकाने से। ये बाबू, ना बताइए। धर, धर। कैसे लेके जाबी ये का? हाँ, चढ़ के ले जा बाबू। ओके पैडलिया का है के सारे? बाबू, मैं कहूँ गिरी है। तो कैसे तो जाबी ये का चलावत? कैसे ले जाई? मूड़े प लादा, मूड़े प लादा, लेके जा। बाबू। वही लाए कहा, मूड़े प लादा ऐसे, अब निकल ला ऐसे, ऐसे निकल ला पतली का। सारे उन्हें साइकिल बनवाइए ना, तो तू जा। सुन, पहुँचाए के टाइम से घरे आइ जाया। तो सवारी वारी मिले कइ लिया, चाय पानी जौन मन कहे वही कइ लिया। जा लखन में जा, निकल। जात है। ये सार बुढ़वा पगलवा दिया, न साइकिल दिया, न घोड़ा। अरे, ऐसे हमें लै जाए कहा घुघरी पहुँचावे का। का हो अरविंद? का हो? कहाँ गेहूं धरे जाता, चक्की उक्की का? जा यार, गेहूं धरे ना ले जाते, जात रहे घुघरी दिया यार। घुघरी? खिचड़ी नचानी है ना? अच्छा, हाँ, खिचड़ी नचानी। फरम है। हाँ। हमके ला घुघरी दे आई। तो ये कावा गठरिया में बांधे आइ, घुघरी दिए जाता है कि नौता उता कहूँ जाता है, कावा लेहे मुड़वा? अरे यार, गोहूं अहइ, चाउर अहइ। अच्छा, मतलब कहाँ लेके जाता है? ए, केकरे? बहिनिया के ले जात रहे, बुआ के ले जात रहे। गेहुआ बुआ कि हियाँ लेके जाता है कि बहिनिया कि हियाँ? दोनों जगह ले जाब ना, थोड़ थोड़ कइके बांट लीन जाई। अच्छा, तो मतलब तहार बाबू पेल के लाद दे कि तू निकल ला ओके पैदल है उड़ा। यार, साइकिल रही, गाड़ी रही, उनका देबे ना आवे, कहीं से लेके जा यार, तो का करी अब? अब मूड़ भे के लेके जाते, जहाँ तक जाए जाए। ये तहार बाबू बड़ा हरामी है यार। हरामी तो वहाँ यार, निकल अब का, अदब माने के पड़े यार। अदब तो माने के पड़े, बहुत सार पकड़ हरामी बा। उतार ली, पकड़ उतार ली यार। वजन है का? तो यार। हाँ यार, 20-20 किलो तो है आराम। साला बेचे निकला, खड़ा हुआ अरे यार। तो गजब है। अब बतावा। बहुत चीज ले, अब खड़ा हुआ यार, तो फिर बैठ गया। और हाँ, हाल चाल बतावा। बताओ। और सब ठीक है? खाद और मार दिया। कैसे ऐसे घूमत होता? कहूँ ना, हम तो जात रहन, तोहरेन ओरिया जात रहन, तू तो मिल गया, हम कहन, हम कहीं लाया है, हम बीड़ी गेहूं वहूं ले जात हुआ, तो हमरो ले जाए एक आध बोरी। की हो रे? पिसा ला। अरे यार, जो ले ट्रैक्टर बाबा का सर लिया मैं। अरे आज जब तू इतना ले जा सकत है 40 किलो, तो हमरो ले लेता 10 किलो। अरे देखा, दो जगह घुघरी दिए का है यार, अबे पहुँचे या बहन ले पहुँचबे। हम हो जा का घुघुरिया लेके हो। तो गाड़ी है। हमरे त गाड़ी आटे, हमरे बाबू देहे हैं पैसा, कहे पैसा ले जा, दे दिया, चाउर हाँ, गेहूं तो ना भैया, अब जौन हमें देहे हैं ओका लेने जाइ पड़े, पैसो देहे हैं, मतलब अब दिए का दुइ दुइ जगह तो का करा जाइ? तो मतलब गेहूं लाद दे कि लाद ला, तू है साइकिल वाइकिल लेके रहा अब। साइकिलिया? तू कैसे 10 किलोमीटर पैदल जाब, हमरे ई ना समझ में आवत। साइकिलिया म पैडलिए ना है ना। हाँ। अब पैडलिया रही, बेच के खाए ले, गुल्लैया खाए ले। हाँ, गुल्लैया के खाली का बाबू तू। बा, हमारे दो जने यार। पाव के जा, गेहूं सोई है, तो भैया, उठवा दी, लेके जा। हाँ, उठवा तो दिया। तोहार। हाँ, पाले ला ला। कहूँ सवारी वारी मिले कइ लिए, नाहीं तो तोहार आज पलीदा निकल जे। अरे, ले जा दिया। अरे माई हो, जड़ात बा। चली देखी, फोनवा करी, देखी सरऊ पहुँचे कि अबे ना पहुँचे, पता ना का करता है। चलते हुई बहिनिया कि हियाँ करबे अपने, देखी फोनवा करी पहले सारे के, देखी पहुँचा कि ना, सार कहूँ घूमे न चला गए हुए। वाह, गाना लगा। हेलो। हेलो। का हो? जय राम, जय राम। जय राम, जय राम। और का हाल चाल या? ठीक है। हमार बच्ची भले अहै? हाँ, सब भले है। अरविंदवा के भेजे रहन, पहुँचा है का? अबे तो ना पहुँचा है। अबे ना पहुँचा है? नहीं। अरे, बज गए 4, अबे पहुँचबे ना किहिस। पहुँचा हो तो पैदल, गाड़ी से? अरे ससुरो, साइकिल देत रहेन, साइकिल टूट गया है, पैडल सैडल उखड़ गया है, तो उनका सवारी से भेजे ही। हम सोचे पहुँच गई हैं, 10 किलोमीटर अबे पहुँचे ना पाए। अब तो ना आए हैं, दो रुपये। अरे यार राजू, नहीं कि हम तो सोचे पहुँचा होई, उनका लागत है हमें मारे के परे बढ़िया से, पता ना से तू। अच्छा, पहुँचे तो फोन ओन कर दिहा, ठीक है? ठीक। हाँ, थोड़ा जल्दी भेज दिहा, रोके ओके ना। खिचड़ी लेके भेजे ही, और ले लिहा, ओकरे बाद जल्दी से भेज दिहा। हाँ, ठंडी के मौसम है। हाँ, ठंडी के मौसम है, जल्दी भेज दे, केहू आए ना घरे। अब इन खेते कोर से आए ने, तो हम कहें, "ला, फोनवा करके अपने बहिनिया खिया पूछी, पहुँचा है कि ना, वो सरऊ।" अबे तो आए ना बांजे, तो फोन करके बता दे, पहुँच गया है ना। हाँ, ठीक है, फोन करके बताया जरूर, ठीक है, भुलाया ना हमें। पहुँचिहैं तो, और ना पहुँचिहैं, फोन ना कहे। ठीक। अइहैं सरऊ घरे तो फिर बताओ, बबे पहुँचा है कि ना, दुई लाठी मारे। चल ठीक है, रखत है, हाँ? हाँ। ठीक है, जय राम। सरवा देखा, यह होत आजकल काल के गदहरन के, सारन के विश्वास ना लागत, मन कहा दुई मारी सारे खोपड़ी ओपड़ी फाड़ दी ससुरो चोर कटे का। अब का करी? जाई, गइया कोई रोड दे दी, अबे यहीं तो आज उनके पिठो मजबूत कर दिए। चली निकर, चली देखी कोई रोड दी। अरे बाप रे, ठंडा तो है। अब थोड़ा यह खाद बटोरे रही, ताकि थाने के समय में का लिए का। हाँ, इतनी तो हो गया है, थोड़े और चाही। केहू खिया कम परे तो खरीद लेब, का करब, न खरीद लेब तो ना। का हो? हाँ, का करते हैं? आ गया भैया? हाँ, आए तो नहीं। हाँ, एरिया खड़ा हो गया। दे आया खिचड़िया? सबके खिया दे आए बाबू, सबके खिया। सब खिया दे आया? सब खिया दे आए। अपने बच्ची खिया दे आया, हाँ? सब, सब। हमारे बच्ची खिया? कौन बाकी ना रह जात। कुल पहुँचा देहे? वो पहुँचा दे। के झोला तो है रे? झोला ना, ना, अबे तो चक्कर आवत रहा ना, अभी तो यार, कहीं छोड़ के आए तो तुम्हें कहेन साइकिल बनवा ले, ना सुनान है। साइकिल ना बनवाबो, ओके बेच के फुल्की, बुंदिया, नमक खाबू त का होए? वो जरूरी रहत है ना। अच्छा, वो ज्यादा जरूरी रहत, तुम्हें चाटे के टाइम बीता भर के, एक हाथ के जीभ यह है। अच्छा, ना, ना, जीभ ये तो जबर। नहीं तो साले हम खाई थे। नहीं तो हम खाई ना। हाँ, अब सोच बैठ दे हमसे बकस, बकस। अपने फुफ्फा खिया करे, हाँ? हाँ, उनसे जरा में करीन। हाँ। तेल साबुन लगाइन। खानो ना, ना दे तुम्हें खाए का? बाबू, खाए दे, नहीं तो खा भी ना। ओ, अच्छा। हम जमावत रहे ना हम। हम तो फोन कह रहे हैं, तो वो तो कहे, तू पहुँचे नाहीं न। गोली देत रहे हैं। सही सही, अब्बा गोली तुम्हें दे, फोन करके फिर से फोन करी का? सही सही बताओ ना। हाँ, छोड़ा घर में, जल्दी जल्दी देख के भाग गए, कहीं का रुकी। नहीं, पर सही सही बताओ ना, मारा तुम्हें दो-तीन लाठी, गोड़ हाथ टूट गई, तो आज मूड खराब कर दिया। बाबू गात रहे, लेकिन दीन ना, बेच लेले। का क्या बेच के ओका सब? ओका ले के, आधा तू ले ले, आधा हम ले ले। हम का करब? हम का करब सारे? कल खिचड़ी दे रहे हैं, तुम्हें तो बेच के नून बुंदिया खा के दे रहे हैं। का के सही से बताओ, ओका पैसा का के? खिचड़िया बाबू घरे में बना के खा लेते हैं, दलिया भतिया बनावे खाए। अरे सारे, तू त्योहार ससुर, तू यही कहेन दो अक्षर पढ़ ला, सारे बेसहूर, सारे। बाबू कहीं नहीं, कहीं नहीं। रुक, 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 मुँह सुंघा, मुँह सुंघा, मुँह सुंघा, मुँह ऐसे कर, हाँ, ऐसे कर, ऐसे हमारे मुँह अकला, हाँ। मार, मार, सचिया मार की दी। साँस मारे काटी, मार। मारत तो ही के। केतना देर लगौबू ना, अब दबा देब त हम मुँह पच्च से। बाबू दारू पिए है सारे हमरे? दारू ना पिए। दारू ना पिए, हाँ? ठंडा पी के आओ, ठंडा। ठंडी हम तो ठंडा पी के आ, दारू पिए, हाँ? गरमा रहे हम कहले ठंडा, पहले शरीर ठंडा है, जा तू लेके जाई। तू लेबा बाबू ठंडवा। ओकरे खिया, बच्ची खिया देहे कि नाहीं, तो पहली बता खिचड़ी। कुल दई देन खिचड़ी, कहूँ बात ना ना, बस अभी उड़ दे। रुक सारे, यही लगते फोन करी। अबे रुक, रुक, तुहें बताई सारे, हमरे बच्ची के यहाँ पता ना पहुँचा है कि ना। तुम्हें सारे मारब ना। नंबर ब्लॉकिंग करे हुए हैं। हाँ, तो अब हम तुहूँ क ब्लॉक कर देब ना, चिंता ना कर। अब तुम्हें बताइत है। हेलो, हाँ बच्ची, नमस्ते, नमस्ते, का हाल चाल बा, ठीक बा? हाँ, अरविंदवा पहुँचा रहा बच्ची? अच्छा, चला ठीक है, हाँ, आ गया, घरे पहुँचा है, चला। चला ठीक है, बस ठीक है, अब हम बाद में फोन करते, ठीक, ठीक, ठीक बच्ची, नमस्ते। का रे, ई बता सारे, अपने बच्ची के हियाँ तो दे आए, हमरे बच्ची के हियाँ सारे तो बेच के दारू पी लो। दारू पी लो, हाँ? ये मारता, धीरे मारन करे, उतर गया जोन पे। अबे, कस के मारा, अबे तोहार धीरे, अबे तोहार नशा सब उतार लेबे एकदम। बाबू, धीरे धीरे मार, जो नशा रहे ना, तो सब बेकार चीज। पहले ही बताओ सारे, तू त्योहारे खेत सारे हमसे मांगे होता, तू हम तुम्हें ट्रंके में ले चल के सारे मोहरिया में इतना पिया दे कि तू सारे मर जाते पियत पियत। सारे ना के खिचड़िया वाला, तू त्योहार वाला पैसा सारे पी लिया। हाँ, सारे हमरे। खिचड़िया तो रोजे बने खाइए, उर्द खिचड़ी डाल दी। अरे सारे, सारे पकले तो त्योहार आए। तो चले। त्योहार है तो अपना खा लिए देगा, अपना सब घुघरी पहुँचा हुआ है। चल सारे घरे चल, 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 अब तो नाश कइन दे, अब साले हमें खुदे जाए के परे उनके खिया दिए। हमरे सारे एक एक सारे, इनके ऐसे के तैसे सारे, का बताई। अब हम बिहान खुदे जाबे खिचड़ी दिए, सार बौराई गए।